कत्था गे अनुभव मना की भितरे जिया ती कत्था कुन्दरा लगी रई। और धर्मेस गही जे रासी, तीन ना तुंगुल रासी जिया भितरे संवसरा लगी रई। होले नंग्है काया और जिया और तन मन पूरा हुरमी भाव विभोर मनर की अपन तंगआ रिझन ख़क्खा लगी रई। ये कत्था अइयता गही नी गुद्दा कत्था से ले बाचका रई कि कुँड़ुख़ कत्था बड़ी ओत्था और अदी गही माने कि सत्य चीज नलख नना गे हुरमर गे कड़ुआ लग्गी। एन्देर ले कि दो चीज ओन हेद्दे मा रई, एकसन सत्य रई, असन गलत मा रई, एकसन गलत रई, असन सत्य मा रई। और ये नंग्है जे सत्ता हके, ये अध्यात्म की सत्ता, यानी जिया घोखना डंडा लूर, कुँड़ुख़ नू बाचका रई, जिया घोखना डंडा लूर। और ये डंडा लूर एन्दरन तेंगा लगी रई, नंग्है जिया ती, धर्मेस ती, एकासे नंग्है मझी नू तार लगी रई, ये कत्थन दर्शा लगी रई, से ले इदिन एन्दर बाचका रई, अध्यात्म, इदिन ज्ञान ती बोले तो अध्यात्म ज्ञान बाचका रई, और कुँड़ुख़ कत्था ती जिया घोखना डंडा लूर बाचका रई। ये लूर नंग्है पूर्वज पुरखर गे उन्टा उन्टा रोम रोम नू संवसरकी रहचा। औंगे आर एका बारी धर्मेसिन ओलगालियर, एका बारी चाला आयोन ओलगालियर, आ बखेन तंगआ तंगआ नलख पूरा मना करालियर। औंगे चेंप मा बरआ लगिया। होले हूँ याद ननर की पूरा तन मन धन अर्पित ननर की, तन मन धन अर्पित ननर की एका बारी एकसन बेचा लगियर, धर्मेस एख़ मनर की मानिम इच्छान पूरा नना चिआ लगियस। अदी गही इन्ना हूँ नंग्है मझी नू धीरे धीरे आ कत्थन इन्ना हूँ नन्ते बरआ लगकर रअनर और नेग नेम्हन अक्कुन हूँ ओरे नन्नर। चेंप गे स्वागत नन्नर। तो एन्ने लखे नंग्है जियन धर्मेस गने जोड़ा गे चाला आयन नंगन ओरे नंजकी रई डहरे तिंगकी रई। जब नंग्है एड़पा जब जोरो मना हेलरई, होले नंगा एन्दर नन्दत एड़पा छाड़दत। और जब जिया चींख़ा हेलरई होले, होले एन्दर नन्दर, हे धर्मे जे नन्ना रई को तो नीनिम नना एंगा आगे पीछे एन्दरा हूँ मल्ला।